Stop situ, stop. Stop situ. Aduh, punya pakai apa, Bang? Pakai apa? Ini apa? Secara adat kata-kata adat isomahe sake. Salamate namuna, tarimakase nasahambi. Tembonangu Rimpulaeng, mamenong kati ringangu kantele. Salamate nahensolange su datong Lenganeng. Nionto su rampelu banalan Duata. Kaheda penimpolongang tumbangu daliaga. Nasambi su tampungang maese kene mole, nitendae bawone megensa ule. Ku tempang ke seka tempang dareng su rareng yubasu Ruata. Kai tempang tamakapura, kai su limang Duata kawasa sentinia. Mang matureni. Magaganding, magaganding. Sahune mese sahune. Magaganding u ratune. Luluasu malambene. Bangsela. Camat Tabukan Utara, Bapak Samadi Sambayang, S.AP., berkenan menerima pemasangan paporong, dan Ibu Nurlaila Sambayang Carlos berkenan menerima pemasangan bawandang. Ini e kai paporong u ese ipake su tembo. Tialang kawawantuge orole mole manintoi. Kai paporong lohong kaliomaneng. Dae keko, ku porongko. Pakoa tatahendungang, sarang tawe kaurena. Ini e kai bawandang u wawine. Tangetang su wembang koaneng, kai tialang kawawantuge, ipeliwung badang, manukang katatemudu naung, lohong kaliomaneng ipenondong hombang. Dae keko, ku tange su wembang koaneng, ku liwungko su wadangu ambia, makoa petatahendungang sarang hakal. Sara. Manga gagurang, anang sengkatau, pengahau kari bawa basana suka umpahi su Mawu Ruata. Batuu munarang pite seng misohu sukaraki seng nasuku. Ku seng deponge i kite su orase ini menulude su ralungu pesakamalau jamaat GMIST Syalom Lenganeng su aha i amang Pendeta Ambrosius Makassar, M.Th. Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami kasihi di dalam Tuhan, mari menyatu bersama dalam rasa syukur dan terima kasih kepada Tuhan atas kasih dan berkat-Nya bagi kita, atas perkenanan-Nya bagi kita ada di tahun 2022, bersama beribadah yang akan dilayani oleh Pendeta Ambrosius Makassar, M.Th. Mari e, sengsunduake, dumenta su anu Mawu, mesuba si Sie, memantuge apidu, kapalahu, kapahuduasa, malumpako Duata mengalamate, jamaat lehangan dumarisi. Mai kite sengkapekantari, bou kantari Liu Malane Wulurang. Pakitarimakase su Mawu batuu i Sie kai mapia. Kakendage kakale ta kahepusange. Kalawou taumata mataku u Mawu e pebera. Kakendage kakale ta kahepusange. Su ralungu kasasusaku e, ia e mekekui Mawu. Ko e i Sie matiniho nelipi ia e. Kai Ruata yang diani pariku sabara. Patiku ene asai kai wanu Ruata, ku kai wanu Ruata. Dalo su Ruata sara. Amin. Su tetau pesasamala ini mahi kite mekaliomaneng. Su penanembangu patiku kalipoho natampung ini, mangadate Duata makawasa su pebawiahe. Kebi gio orelai kaliomaneng su kawawantugu itarima. Ku munaram pesasamala i kami kariadiko su ralungu arengu Ruata i Amang, Ahuse, dingangu kawasan Rohke Susi. Rawas. I kami makikasiang Mawu. Ambange rue i kami. O Mawu, gerirebeng karaluntunge i kami. Jemaat Tuhan. Makahombang kasarsan. Jamaat, kite mekantari, bou kantari O Mawu Ruata Talentuko. Tialang kawawuresi wou patiku, munara tane tatarina dingang ranawang, irasake su wino Hesusi, tatahulending ini takadeakengu Mawu Tumang. Makasombo pangangimang, dingangu marau kebi hali, sahali kebi. Yehezkiel 36 ayate 25 sarang ruampuruane. Bou ene i kamene e sarung taku pakipesikang ake matilang, tadeau i kamene e wuresi wou kalawou mahang duatanu e, dingang wou kebi apang ku makalamuhu si kamene e. Su jamaatu Syalom Lenganeng, wo'u tembonange sarang kebi dalohong jamaat. Wo'u ada orang kona su sembakan kebi ene. Patiku darawang, tatumbia i kami, mama diadi. Besengka tempo, i kami lulenya mau gareng, gareng di tentiro kamu. Pasal kate polai mau. I kami tawe tumatuhu di tanu. Wari mene si muri pendang su naung. Sesile kinahombange. Saya tidak mengerti kalau ganding itu tiba-tiba beralih kepada penyambutan tamu. Saya tidak mengerti apa hubungan sundeng dengan penyambutan tamu. Mereka berkumpul dengan tujuan ada ritual penyembahan melalui doa kepada yang mereka anggap kuasa yang menentukan kehidupan dari masyarakat yang mendiami tanah Tampungang Lawo. Maka Kepulauan Sangihe itu dalam bahasa sasaharanya disebut Tampungang Lawo. Tentu sebagai orang yang percaya, kita tidak akan tinggal berdiam seperti yang mereka lakukan. Tapi kita memiliki Tuhan, yaitu I Genggona Langi, Duatang Saruluang. Tuhan itulah yang disembah melalui setiap doa, kaliomaneng, ore lai patiku papudi mang ipasunawi su tengone. Takadeakengu tulumange mang tatape maleta su tempong i kite jamaate su tampa ini ore lai. Su weo u dalengang ini lumamba taun 2023. Apa yang dilakukan oleh leluhur itu sebagai cikal bakal ketika kepercayaan itu menunjuk pada bukan anak yang disembah pada agama sundeng digantung itu, tapi Anak Allah yang disembah dan darahnya itu menebus dunia dan menebus kita. I umborange Mawu Yesus Kristus sesane. Walu ene su tempong samara u tatarima kase. Nipeti su tampa ini su pudatong Lenganeng. Kite mangimang u pia Mawu kaselahe. Datung tulumang pangumbalang, hanese maene su tatempange, dingangu mengengalamate patiku pemamonarang, tampa suwiaga, sarung, gelikangu besine, gunang ipehiki sengkawingan, anak ulung mebawalese. Su tampa, ikekendagu Mawu. Kumahie su penanembang su pesasamara u tuludu taun tatarima kase Mawu seng nanata pebawiahi kite neliu taun 2022. Ku i kite nakalinda e taun 2023. Ketaeng iredorong, maiko dingangu kasasatian kite memunara patiku munara mapia. Ene kai gunang mamantuge Mawu Duata kaselahe. Dingangu lai leta esa kahombange alamate alamate su sentinia daralengangu obabe. Mawu mengalamate hengetange. Dingangu mengalamate si kite satia koa patiku ikekapulung Mawu su pebawiahi. Amin. Menengo tamo bawangeng inang Selvince Makapuas. Jamaate adate kasasembaukang ikekendage. Lombangu pekauhang dingangu kasasembaukang seng nasadia, kamu pesasamaraking nawadipe. Dingangu adatu itego si tukang pelesa. Ipakituang su tumangu munara. Terima kasih. Mendae tamo bawangeng i tuang pena Jusak Kuitan. Jamaate ikekendage. Suapang tamong kasasembaukang seng natahaping munarane. Ku taku daekangke su raruase takidu daliage. Su taloarang komolang mawantuge. Pakituang si tukang pelesa makaluase dadalure si kite kebi. Tarima kase. Adate irangeng sili, mairengkang hormati, su komolang mawantuge ini. Pudi daralo iredui unuhung su rorong kawua, ogo kaumane bou rorong dasi lai, katentung karuata, katentung su rambung karuata su pudato. O Mawu penarimatang munara kami mangalamu su orase ini. I kami selihutang nasembau su gigila natinalung su pedarame. Nehengke nedui kapia dalo tarima kase si Genggona Duatang Saruluang. Nehiking nenata nidating sarang taung 2023. Makakoko su limang kakendage. Tawe konsange apa. Hakiben su orase ini pia pesasombang. Napato su wanalang Duata ini, tampa lohong alamate. Darodo matelang marau marani nasaroba su gigila, natinalung su pedarame. Wadeke tabidai maranibang su tempong kakoi lentura aben tenturai. I ake tabe masasae, sasi tabe mandai. Mopo mapatai su pataki nabisi lantang yore tamasore. Masore be kirapa kai su limang kantene lawo. Ku ini seng nilahe nitundu su tamong tatarima kase. Daun seng napato su komolang su wialang moada. Maiang kere ratu, maintolang kere wogi. Apa e kere woyang kere lenong sarumisi lana. Kai mau barong kebi seng nariadi tuhu tumangu munara. I Genggona Langi Duatang Saruluang nendiadi langi dingangu dunia. Hakiben pia poso timu wo sasombo ai pada dakulung. Pia bile tatuone masu ampa nikomola pinatatamba niwanting nakoa tamo. Tamo ini wane kai kalu nisuang dokeng tamai maremu salu yupung gagurang. Nikoa pusaka u ana pulung sarang ini mang papaduliang. Ku su oras ini i kite kesentu tatengo si makananiang, niang makanang pelo. U kai kalu nanging kalu awae makakahagiang, tatengane nabong barari tai papelo u mata tamarahimung pelokang. Takida-kida ing kalu timuwo wiala si mombo pumamatehang. Timuwo wiala lambung si mombo pumamatehang. Benar. Kudoke habari umpuku pilintu lampu agaku. Ini kai kalung bangulurang marantileng tadedene. Nisuang panganggung, nilaonto tatahu. Kai pia amo e kalisu pinangoko tamasala, pia tano e kaudang ipehiwusala. Dokalune tawe mata tontong pakiara doleng tahang, arawe dokalune kai lai kuating usu pati. Kai pia wawerang i madelu marambing sehiu. Maeng seng nahumpa tempone kai pakituwang si mahino, si tukang tawe mesasala. Pakihaka su tenene, pakilengge su lewaeng takaharame. Su limang mamuru tasemba nama tempale de marendeng tinanda masasawalo kila. Sembeng tawe makapu. Lumintu, kue bale kulisa deng kue bana laku, dumaleng mia dumaleng, tumemba mia tumemba, dumaleng kamu kale boga iyo penuh hawa. Tempo penuh mapia kamu tawe kamu nyapa tu. Kau, betul. Iya kamu naik sudah. Daun to semua ini. Dibuka darah di seminda punya dia. Iya, imam kalu kan ama aya makai sarana berhati. Kai kalu nisuang pikir lah, di laut kamu berani. Kalu nisuang suku datang dengan ini, subhanallah, dua Syalom. Ibu bos pakai ikan di surat ini bisa dapat bangun tanaman. Apa yang tahan dalam ini yang kita rasakan sungguh-sungguh. Dan itu pun dong, mengharu tahan. Uy, ke kalu sunu mo ulang sunu mo tasyo daw. Kalu sunu mo taga sunu maliwa, taga liwa. Suku sunu da pe petu lumang mo hamula mo pakokota. Kukera mo tenita, susana kere uray. Nika ko diamati ila. Butiang pedang. Ini kai kalu tawe kasulungang, baharia dingangu tawe katinti usaha. Katinti kai pamati. Kaketune. Angkung i matangkai pia labe, angkung i mata labo, apa labe poli masam pala mebe pala hiwusa. Wini saya taku lima, limang taku limang, kamera lima, musara. Pia, era kun hali musara, makakahagiang, taku pemate labe, era ipamasa hamba. Iya, aku si gumon sa pelasi, mah pelani, tulung ita kadederan. Sebentar, maka pulang. Dai, puri, endor, mapia, puri, gago. Dai, tanae, gago, mapia, dai, to, kadederan. Ini sampai masuk ke pia. Yukun timu pare, sekarang kalu timu mau mapia. Nengana kamu nih. Nengana udah kamu nih. Nengana tuh, berapa nih? Nangiting karuwe ni kampung ni Komoro, nako aku musim. Usai mangalako wayung koko dilonso tato para piso ni ngoro ima kaupala. Sasae itu kagagawa tipun su limang biang. Piso biar biasa pinakoro suka mangangkat doa murang ugahan. Taku ipenuwang kalu nanging kadua wae makakahagiang. Tiu petengang nibahe lapide teng suwu-suwu. Gulu e timedo nakaisebange nanawo namenge nusa timanung banua. Doleng tamasasengge masengge bekirapa i Ruata manireda i Ghenggona manangkoda. Tanae kekakane nawatang timanung tahan. Ini kai tamo kang pasuwuhe, kang pasuwuhe tatuwo. Tatialang papaduling Duata. Ido pelong dadalura pelentong karang semala. Nialapa pentua saligareng malaung sengkuba. Bukai tamo makapukena makatualage sipirang. Nikoa papingka naung bawungkae sebalang mendumang. Kaung makapia saki makaputi haging hamau. Taku ighali su limang bawine Sitaro kapeng mandehokang. Pahia pakipahia, petere pakipetere. Ipela su waki maure su maluku medadalinding. Laehang uwuse kai ipenang dading. Tui beni. Wade kai timuwo. Tumpare masih sahsa. Tapi dari sesuatu di paling sosok suwong tenderan. Mau barang kalau kurang ini kalau kada dalura. Orang lain kada mau saya mana si kami. Wade mana yang main bagi kita sekarang seruang bagaimana? Dengarin. Loh, kada mata. Dumaleng, sumurna ba su Ruata ti bada tagi kakala, kali pagi tagi kude ti bini yang sasut di hati. Lima, ipadoka lima mata cuma. Dorong pada dorong, naga pada naga pada dorong, su Ruata pada naga, silik kawasa. Ipaningge hamba, ipanara patiku silaka. Sarang i kami, mah makakoko, su limang Duata tawe konsang apa. O Ruata, o Ruata, Ghenggona, Ghenggona. Ruata manireda, Ghenggona manangkoda. Terima kasih. Bapak saudara, dalam sebuah kamus yang dikarang oleh Steller tahun 1800-an, kamus itu berbahasa Sangir, tapi terjemahan ke bahasa Belanda. Saya membuka tentang tamo. Tamo itu ternyata di kamusnya Steller itu, dia ada hubungan dengan nunu. Nunu, apa, beringin, ya. Jadi nunu itu kita tahu bersama bahwa tempat, bagaimana nunu itu, ketakutan, toh. Kalau tamo itu simbol sebuah pohon, berani dimasukkan dalam gereja, itu image kita bukan lagi ke pohon nunu, tapi ia adalah pohon kehidupan, yaitu Tuhan Allah itu sendiri. Supaya pemahaman kita tidak mendualisme. Sekali lagi, kalau tamo itu disimbolkan adalah sebuah pohon, dimasukkan di dalam tempat peribadahan, kita harus berani mengatakan bahwa pohon itu adalah pohon kehidupan, pohon keselamatan, bukan pohon tempat orang takut. Menurut kita, dia apa akan sungguh mengenai. Tapi kalau dia dimasukkan dalam tempat peribadahan, dalam tempat ritual kebersamaan, kita harus dengan berani mengambil sikap untuk mengatakan bahwa pohon ini adalah pohon kehidupan, pohon keselamatan. Itulah dia. Orang dua. Jamaat u Mawu kasane. Pebedaike su pedame, tempan dingangu menanaung u pebawiahe. Tarima alamate, kakendagu Mawu Ruata i Amang. Nimete bou Mawu Yesus Kristus, ore lai kawasan Roh Susi, dumendingang sarang tanpa pengensueng. Amin. Maka hansang mu kata taku, ku makaronde penganima ki kami. Kekai i kau kamu, su kawasanu makakoa menara masalah. I kami mangalamu, ambake kue. Ladateng Yamang Samadi Sambayang SAP, tempone isadia. Su tempo ini naroha su batangengku gunang marau semaha si kite kebi. Ladateng pangaha samara u Tulude su orase ini ikekendage. Tumatinge, tumatimbange. Ladateng menana mapia. Hingidu anaku kawanua tampungang lawo. Anggota Dewan Daerah Kabupaten Kepulauan Sangihe, i Tuang Lere Freds Manopo SE, ladateng tumelang kudatong dengan Yamang kekendage. SD Sasundu, dingangu kebi tumatimbang. Ladateng. Kamu nanya budok. Mangga kahurang anaku sembau ga ada su tampungang mawar tuka ini. Siapa? Mahi ko i kite makitarimakase sembau. Batu ite. Kisbai. Botonge. Oh, Kisbai, dadah. Kisbai. Kampung sini. Dadah, Kisbai. Pige, dadah. Ini kai. Oh, jago sekali. Samata. Oh, bagitu e. Memang so ator e. Halo. Acu dang e. Halo. Terima kasih semua. Kalian kawan. Warimu. Kata togase, kata togase. Ore, kalau adipe, dingangu kebi hari pelesa. Ingini onggo Mawu su watangeng. Manganganu sembau. Kodo, ada orang Minahasa, e. Aku Tarimbang ini makoa letakku. Tarimakase. Hei. I kite sembau. Orang Minahasa dang datang, e. U Mulung Mawu ghegua saadate. Tulude sembeng nakoa sembau tarimbang. Tarimakase. Anaku kawanua nilangeng su kasasembauka. Serius, Pak. Baike su jemaat, ore lai su weo u kudate. Ini nakoa sembau ialang kendage. Anak sembau. Ika kendage. Kurang lumu kudarami. Ore lai. Malingbe. Kau malingbe. Nahiang pulangeng kai si Pato. Nyantang si Genggona Langi. Genggona Langi, Duata Saruluang. Genggona Langi, Duatang Saruluang. Hidup. Isi sebelah. Tamu kain langit. Lebih hari hidup. Nakoa tamo. Manua. Terima kasih. Ini makoa sembau. Mawu Ruata, i Amang i kami su ralungu sorga. Daralo, tarima kase, seng nihengke i kami manga allang'u su tengong'u Mawu makawasa. Su orase ini, i kami manarima lai doke, gunang toghase u badang, dingangu panarima i kami. Paramate ko Mawu, tarima kase. Su ralungu arengu Mawu i kami Yesus Kristus. Imbeu kasasembaukang seng nisadia kere unde. Pempangadiang Genggona Langi, rudiki bine kinoa. Wawu wene, dingangu adate, megegau sempebina u jamaate. Tempone seng sadia, ku salamate menarima su ralungu arengu Genggona, simbulu alamate. Tarima kase. Ibu, Ketua Majelis Umum kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa bersama Ibu, seluruh pengurus jemaat di sini, kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa bersama Ibu juga, bahkan saudara-saudara tamu undangan yang Macet, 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 macet. Lampu merah, lampu merah. Macet, macet, macet. Sorry, sorry. Kita ambil ikan piring, Bapak. Hah? Cari ikan piring. Aduh, muat. Bang. Aduh, Pak De. Oh, ada sagu dang. Ada sagu dang, e? Iya. Dikiranya nda ada. Oh, ini. Sagu. Ini beto aer depe nama. Ini apa sudah depe nama ini no? Tapi dikah. Gado-gado. Telur. Ba video ini. Sudah, sudah tadi. Awas, awas. Awas, awas, bumi licin, bumi. Mana kopi, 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 ada, kopi. Ada, ada. Ada kopi ini. Tunggu, tunggu, tunggu. Se kelar ba syuting dulu, baru yo, toh. Baru kopi.